Rü numagü chamücügü nuã tangẽxma namaã icuáxcüna presidente ñaãcü ta considera daa torü ngoe ñaãcüna tagawa. Rü marü wüxi i mexü̃ nixĩ ñaãcüna rü tüma rü tomaã tanaxü ñaã evento i taxüchixü̃ ñaãcüna rü marü naxüpetü i ñu̱xma rü marü finalwa tangugü ñaãcüna daa naya taunecügu rü tá toxna nangẽxma ñaãcüna rü nüxü̃ tixũãchi tá nixĩ ñuxãcü tarüxĩnü ñaãgu ñaã chütawa ñaãcüna, pa chamücügü, rü ñaã nüxü̃ taxĩnügü chaxã ñuxãcü tarüxĩnü tamaã rü ñaã chütawa ñaã norü último diawa ñaãcüna norü coreografia ñaãcüna. Numagü ñaxü̃cüna ñaã ngunexü̃ rü marü norü gu̱xwa tangugü ñaxü̃cüna rü ngürüxü̃chi naya taunecügu rü wena tá rü narealiza ñaã wüxi i evento i Cutaqui ñaxü̃cüna i taegüxü̃ i guxü̃ i naãnewa duü̃xü̃gü nüxü̃ consideraxü̃ nixĩ i Cutaqui toegüxü̃ rü duü̃xẽca̱x poweegüxü̃ ya desviadogüxe rü nagu tachocuxü̃ ñaã Cutaqui ñaxü̃cüna rü namuxũchi i nagu chocuxü̃ ñaã Cutaqui ñaxü̃cü rü ãũrima chataãxẽ erü ñaã ngunexü̃ rü marü norü gu̱xwa tangugü ñaxü̃cüna, marü nigu̱x i ñu̱xma rü wüxi i puracü tanaxü ñaã comissão rü nanadegü norü guxü̃ma ñaã ṯacü namaã napuracüexü̃ ñaxü̃cüna rü naya taunecügu rü tá tanaxügüarü i to ñaxü̃cüna rü meã tá ñu̱xmarüxü̃ tá ínanguxuchi ñaxü̃cüna, pa chaueneẽgü. Ngẽxguma texé naxwa̱xegu nixĩ nawa tixücuxü̃ ñaã Cutaqui rü naxca̱x tadau. Chama ñaxü̃cüna Zélia rü Igson rü Edmilson rü Antônio, comissãoca̱x tadau nixĩ ngẽmaãcü rü tixücuxü̃ rü nawa tangẽxmaxü̃ ñaxü̃cüna nixĩ ngẽmaãcü rü imuxũchigüxü̃ na ngẽmaãcü rü naxoxü̃ca̱x rü naxãxüchimaxü̃ca̱x ñaxü̃cüna rü ñaã ngunexü̃wa rü moxü̃ rü naya taunecüwa tachoü̃ rü 2024, 25wa tachoü̃ ñaxü̃cüna, desculpa, 2025wa tachoü̃ ñaxü̃cüna rü saúdeãcü nawa tachoü̃ rü taãẽãcü nawa tachoü̃ rü naya taunecü rü ñu̱xmarüxü̃ tá taxĩxü̃güxü̃ ñaxü̃cüna erü Tupana rü nanaxü i wüxichigü i tachiwe nixĩ nügüãcü naxüxü̃ ñu̱xma ñoma wüxi i woruagürüxü̃ tixĩ Cutaqui rü ñaã woruarüxü̃gü nixĩ rü muxü̃ma i duü̃xü̃gü rü nügü nawa nadaugü nixĩ ñuxchiweraü̃güraxü̃ ñaxü̃cüna Cutaqui rü mais importante Campo Alegrewa rü taãẽãcü toxü̃́ nigu̱x ñaxü̃cüna rü ñaã nawa chidexaxü̃ rü ãũrüchima wüxi i jovem ñaxü̃cüna manüxü̃ nangẽxma norü esposo, esposa ñaxü̃cüna rü chaueya Evelasiaarü nane ñaxü̃cüna rü ãũrima chanaagradece ñaxü̃cüna ñaã wüxi i nawa ñu̱xma chidexaxü̃ rü wüxi i mexü̃ nixĩ ñaxü̃cüna tagu tá toxna ínaxũxü̃ rü tomaã napuracü ñaxü̃cüna jovem ñaxü̃cüna rü meãma tomaã nange ñaxü̃cüna nixĩ todexagüxẽẽxü̃ rü nawa chidexa ñu̱xma ñaã norü materiais ñaxü̃cüna rü ngẽma yiĩxü̃ ñaxü̃cüna rü corigü pecharü moxẽ guxü̃ma i naãnewa ngẽxmagüxe rü taãẽãcü pecharü moxẽ ñaã wüxi i cuchiwa talento ñaã Cutaqui ñaxürücüna marü ñaã 2 horas da madrugadawa rü marü ngẽma tataxü rü tanamexẽẽgü rü topatawa tarüxĩgü rü moxü̃ rü naya taunecüwa tá tachoü̃ rü igrejawa tá taxĩgü rü pastorna tanaxãgü i torü presentegü ñaxü̃cüna i Campo Alegrecüã̱xgü rü tanataãẽgü rü name ñaxü̃cüna rü ngẽmaãcü yiĩxü̃ ñaxü̃cüna daa Campo Alegrewa tanaxüxü̃ i ñaã wüxi i evento i taxü̃ ñaxü̃cüna toxü̃ tangugüxü̃ ya tarema naĩ ya ĩãnewa ne ĩxü̃, Vila Betâniawa ne ĩxü̃ rü Belém de Solimõeswa ne ĩxü̃, Igreja Assembleia de Deusgü ñaxü̃cüna rü ãũrima chataãẽxü̃chi poraãcü ñaxü̃cüna erü tare toxü̃ ínangugü ñaxü̃cüna. Moxẽxü̃chima rü ngẽma chayaxü̃ rü até naya taunecügu ñaxü̃cüna. Tchau. Rü moxẽgüchicüna chamücügü rü marü taxĩnücüna norü dexa nüma torü ngoe ñaãcüna tagawa rü tüma nixĩ nuã namaã tacuáxü̃ ñaã evento ñaãcüna chamücügü rü to i ngunegu tá rü totaarü nixĩ ñaãcüna ñu̱xma rü coreografia nixĩcü to i ngunegu naxca̱x wiyaearü tá ĩxü̃ ñaãcüna chamücügü rü moxẽgüchicüna choxü̃nügü. Rü yigümaã tataegü i ñu̱xma rü yigü nuã ta yangagü Ñaã nachigagu. Kwai, seu app de vídeos curtos.